Rahmatullahi wa barakatuh ka Jama TV ɗo. Mamad Dawda kadi arti ka hannde Jama TV ɗo, ko ɗum woni le 24 janvier 2024. Salmingol ɗon fop, ɗum ko hannde e mercredi on, salmingol ɗon fop, lanndo si tawini mo kala no e jam. Salmina siɓɓe yiɓɓe wonɓe en suivude ka Jama TV ɗo, haray en salminii ɗo Modi Muhammadu Hasimiu Pita Leymiro, hiɗen lanndo si tawini ko jam tun woniri e senngo Côte d'Ivoire ka ɓe hikkitori ɗon. Salminen kadi Modi Muhammadu Alfa Pita ley Cehel Fello Maaro. Salminen ɗo kadi Hyper Allah Walli di Binta Ba. Haray en salmini Hyper Allah Walli, tout le territoire guinéen. Haray en salmini kamɓe Hyper Allah Walli di Binta Ba. En salmini Modi Muhammadu Alfa Pita ley Cehel Fello Maaro di Binta Ba. En salmini ɓe Hyper Allah Walli. En salmini ɓe ɗon e Côte d'Ivoire. Hiɗen lanndo si tawini ko jam tun woniri e senngo ka ɓe hikkitori ton. Salminen ɗo Hajja Mariama Ɓooy. Hajja Mariama Ɓooy ko jeyaaɗo Kurkoto, wontiranɗo en ɗo e Sénégal, ka innetee ɗo Risatol, ɗum ko frontière meɗen ɗo e Mauritanie, ɗum ko Hajja Mariama Ɓooy. En salmini moodi makko, hiɓe maaka ɓe Kaaw Muhammadu Layla, wontirɓe ɗon e Risatol. En salmini kadi Aysatu Seebe, hiɗen lanndo si tawini ko jam tun woni ton, kanko Aysatu Seebe, ɗen salmina mo, salmina Mariama, boobo makko on, hiɗen lanndo si tawini ko jam tun woni ton, kanko Aysatu Seebe, himo salmina. En salmini Hajja Mariama Ɓooy, fota ko wonaa seeɗa, salminen ɗon kadi Kaaw Layla, salminen Koto an Samba ɗon e Kurkoto. Hiɗen lanndo si tawini ko jam tun woniri ka ɓe hikkitori ton, salminen famiiji ɗin fow ka Jama TV ɗo, hiɗen lanndo si tawini ko jam tun woniri mo kala ka hikkitori. Anndi ton non hannde hiɗen heɓi ɗo koɗo, kono non wonaa wonɗo ka télévision ɗo, mo Kurkoto. Hannde ko ɓe Kurkoto ɗiɗo woni ɗo, hawtuɓe kadi innde. Men fof ko Mamad Dawda woni ko men innetee. Goɗɗo on hiɓe inna Mamad Dawda, ɓe inna mo Sensa Penga. Haray o immike Gambia, o ari ɗo e Dakar, ni himo ka nder Sen Télévision nder ga. Haray en salmini mo kanko Sensa Penga. Mamad Dawda, eɗen lanndo si tawini ko jam tun woniri ka o jooɗii ɗo ka nder télévision nder ga, kanko Mamad Dawda. Hara en salmini famiiji ɗin fof, eɗen lanndo si tawini ko jam tun woniri mo kala ka hikkitori. Salminen fota Moodi Muhammadu Alfa Pita ley Cehel Fello Maaro di Binta Ba. Hyper Allah Walli. Hara en salmini mo ɗon e Côte d'Ivoire, ɗen lanndo si tawini ko jam tun woniri ka o hikkitori ton. Kadi Moodi Hasimu, oɗo ko Pita Leymiro woni ko o jeyaa, kanko Moodi Hasimu. En salmini ɓe fof, ɗen lanndo si tawini ko jam tun woni ton. Salminen fota ko wonaa seeɗa. Hyper Allah Walli di Binta Ba. Hara en salmini fof, ɗen lanndo si tawini ko jam tun woni ton. Salminen famiiji meɗen ɗin fof. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, na ngeen def? Ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm foo munta nekk ci réew mi. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu ngi nuyu waa Dakar, fu ñu toog nii, fan la ñu toog? Colobane, en face monument. Ñu ngi nuyu waa Fass, di nuyu waa Centenaire, di nuyu waa Médina, di nuyu waa Colobane, usine Benn Tali. Ñu ngi nuyu famille yi yëpp, fii ba Grand Yoff, fii ba HLM, fii ba Guédiawaye, Tëngéej, Bargny, ñu dem ba Diamniadio, Dougar, Yaam. Ñu ngi nuyu waa Yaam ñëpp, bàyyi ñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di laajte ndax ñu ngi si jàmm. Waa Yaam, waa Sébikotane, Sébikotane, ñu ngi leen di nuyu bu baax, surtout Yaay Kan, Yaay Kan bi nga xamante ne moom jàmm rek lay woote, kaf ak ree rek la xam. Yaay Kan foofu si Sébikotane, jaaykat ndekki bi, mère bu baax la, koo xam ne chaque fois daf ñuy seetaan fii si télévision bi, Jama TV, mu ngi foofu si Sébikotane, moom Yaay Kan. Mère bu bari jàmm la, kaf ak ree rek la xam. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu doomam yi yëpp, ak waa Sébikotane yëpp, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Yaay Kan bu baax, bu baax, baax, baax. Ñu dellusiwaat si pël bi. Hara yiltitoɗen kadi ka pular. Toujours, tagaaɗo daal, kala no gerdi o heɓi jam, ko ko moƴƴani mo. Kala no ngal gerduɗaa, heɓuɗaa jam. Neɗɗo suusuɗo, annduɗo, faamuɗo, ko so rewi o heɓi jam. Neɗɗo kadi mo tawata toujours ko tiindagol fitina, haala ko alaa ɗum e laawol, haala addana ɗum fitina, o ta lanndito, a yi'i neɗɗo hulɗo reedu, a yi'i neɗɗo mo kelɗaa. Ko honto mi fewti? Ngo jippiro wonaa ngo waɗeede, maanaa o ballon. Mo bee yo eto ambiance on wonana ɗum, wonani ɗum ambiance on. Ndaara ambiance on, weltoɗaa. Hatta ɗon. Wata sonkide, wata piiride. Mo bee yo ndaaru haa ɓernde mum ɓutta, ɓaa ko ɗum faandi, kono wata jaɓu sonkideede, wata jaɓu piirideede. Hiɗon anndi leyɗe ɗen no ukkondiri. Leyɗe ɗen si no ukkondiri, o waaway faamude ko mi woni yewtude kon. Si mi misii tun, on faamay. Daanaka sa mi laɓɓinii. Leyɗe ɗen si no ukkondiri, mo bee yo mefiyo. Ko ɗum ɗoo woni ton. E kaari marki, deƴƴu. Ɗaɓɓutu laawol jam, ɓe wi laawol jam ngol, ngol woɗɗaa. Hay ɗaɓɓutugol ngol. So a yeƴƴitike tun, a yi'ay laawol jam ngol. Haray jamaa on ko yo watta yila. Eto ɗen heɓen ambiance on ndaarugol welto, woy kaari marki, kaari rati, waɗirii ni, wat hatten ɗon. En foppu meɗen. Wonaa onon tun, naa min tun, mo bee yo hattu ɗon. Koɗo kelɗaa, no woodi haa ka koɗo duwaa hattude. O daroo. A wiiditataa hoore maa haa hatta. Goɗɗo ko o welti wo, yo accu ko o seytina. Ko o seytini wo, yo accu ko o weltoo. Ko non woni fii aduna. Ƴoyre dow ko foti, ko keñ, ƴoyre foti. Keñketi keñ on ko ɗayre. Kala tagaaɗo annduɗo ko fewndii, ko hakkunde keerol e ƴoyre nden e ɗayre nden o wonata. Haray mo anndani ka bee. Ɗum fuu huunde bettataa mo. Kono si a yiɗa ƴoƴi an hiɗa ɓuri fof ƴoyre, nde ñannde a ɗayti, Allah e tigi yaawun e maa. Wonaa kadi ɗa yiɗa ɓuri fof kadi ɗaytere. Ɗon kadi haray moƴƴaa. Ko keerol ƴoyre e ɗayre wonetee. Ko ɗum woni fii aduna. Ɗaɓɓiten laawol jam. Mo bee yo anndu, yo waɗu hakkil mun e ɗaɓɓutugol jam e ko woni ɗaɓɓude kun no hisira. Ko ɗum ɗon woni fii tagaaɗo. Ɗaɓɓaa ko wonɗaa ɗaɓɓude kun no kun hisira. Ɗaɓɓaa jam ka wonɗaa ɗon e ɓe wonduɗaa ɓen no ɓe heɓira jam. Yo Allah dandu en fitina, yo Allah dandu en bone seytaane, dandidan kadi e ɓiɓɓe julɓe ɓen fow. Ko ɗum ɗo wiinoomi kadi yo mi ɓeydutu ka Jamaa TV ɗo, parce que hiɗon anndi ɗum ko ko faandii. Fewndo oo wattu ɗo ko ko faandii. Goɗɗo non wata bare jaɓu mayde e dulngal hotollo. Mottataa, mottantaake, haray ko ɗum woni perdi. Ko misal mi woni jonnude, kala nanɗo Pular haray nanii ko mi woni yewtude ko. Wata bare jaɓu mayde e dulngal hotollo. Mottataa, mottantaake. Ɗum ɗon ko enen Fulɓe ɓen mi woni ɗum haalande. Kala nanuɗo Pular, o waawi faamude ko mi woni yewtude kon. En salminii guruppaaji WhatsApp ɗin ɗi fof majji. Hiɗen lanndii jam kadi e majji ɗi fof majji. Parce que ko peppal addi ɗum, ɗii guruppaaji WhatsApp. Heewɓe ɓen ndaaray ɗo lien an on. En salminii Ceerno Alpha Mamoudou Maleya, ko ɓe woni président kumpite ɗen, ɗum ko Kuleya, Koliya, Maleya. Sous-préfectureji joyi woni ko hawti ɗon. Hiɓe préféri kadi torii ballal fii ɗon no heɓira pont. Hiɗon anndi laawol si a moƴƴinii, an moƴƴin tun pottitoɗaa. Baraaji ko woni e mun kon, karamokooɓe ɓen no anndi ko Allaahu lan ɗon tun anndi ittiri baraaji ko heɓataa si tawii ni a moƴƴinii laawol. Tentinii pont. Hiɗon anndi pont, ko ɗon woni ko lummbirtee feƴƴee. Haray non ka innetee Kuleya Koliya ɗon ngol caangol ka wi'etee Kombaa ɗon, ko Ceerno Alpha Mamoudou Maleya woni président kumpite ɗen. Haray en salminii ɓe, ɓe jibinanaa sa ɗee balɗe ɗoo, boobo funeeɓe ɗum. Ko debbo e gorko woni ko ɓe ɓeynanaa, hiɓe anniyii dennugol ngol e dimaasi aroowo ɗoo. Haray on salminaama, Ceerno Alpha Mamoudou Baaba Fune. En salminii famiiji ɗin fof, hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woni ton. Salminen ɗoo kaaw Yaayaa Koori ko wontirɓe ɗoo e usine Bennatali, wonɓe en suivde en direct. E kaaw Ahmadu Barkeya, wontirɓe ɗoo kadi e usine Bennatali, wonɓe en suivde direct. E sonnaaɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo, ɓeya no wiyee Hajja Jalikatu, ɓeya no wiyee Hajja Bari. Ɓe fof ɓe suivde en direct ka Jamaa TV ɗoo. Hara en salminii famiiji ɗin fof, en salminii kaaw Aysatu ɗon e Bignona, ɗum ko e nder Grand Yoff. Hara en salminii ɓe, kamɓe kadi ɓe suivde en direct ka Jamaa TV ɗoo. Salminen Sulaymaana ɗon e Gambia. Hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woni ton, kanko e fayɓe makko ɓen fow. Hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woniri e senngo Gambia. Salminen Wuri Baylo ɗon e ka Fulawa, e koto an Samba ɗon e ka Fulawa. Salminen sous-préfecture Duguntunni on, district Kokuma. En salminii Ceerno Muhammadu Samba, ko woni président district Kokuma on. En salminii mo ɗon e Kokuma. Hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woniri ka o hikkitori ton. Salminen koto Mamad Teli, Ley Fello Bombi, wontirɗo ɗon e Konakiri. Miɗo tanƴinii ka innetee ɗon Sonfoniya. Haray hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woni ton. Salminen jaaja an Bente Fulaso wontirɗo ɗoo e Gambia. Hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woni ton. Salminen ɗoo kadi jaaja an Hajja Mariama Sire, wontirɗo ɗon e Konakiri, Bambeto. Hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woniri e senngo Bambeto ka o hikkitori ton. Salminen ɗoo Hajja Mariama, mo ɓe innata on Tokoyaaye. Lanndoɗen si tawii ni mo jam. Si tawii wonii himo e jam, kanko Mariama mo ɓe innata on Tokoyaaye, hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woni ton, kanko e Kadijatu Yeeɓe, Binta Bari Dalaba. Hiɗen salmina ɓe, kamɓe kadi ɓe habbitii lien on fii yo tippine. Hiɗen salmina ɓe fota ko wonaa seeɗa. Salminen ɗoo Mammadu Samba, oo ɗoo ko Parcelles woni ko o jeyaa. Hiɗen salmina mo, Baaba Sanfa, kanko Mammadu Samba. Salminen ɗoo kadi Ceerno Saajuma, jeyaaɗo ɗoo e ka innetee ɗon 50, ka innetee ɗon Hodduba. En salminii kadi sonna makko no innee Ndey Penda Siise. En salminii mo, en salminii tokoran Mammadu Daawda, toujours ɗon e Hodduba. Hiɗen lanndoo si tawii ni ko jam tun woniri ka ɓe hikkitori ton. Sawa na ngeen def, ku nekk fi nga ne, na nga sàmm jàmm, yoonu jàmm soriwul. Képp koo xam ne dafa ñeme, xam lépp, day sàmm jàmm, di def jàmm. Yoonu jàmm soriwul. Lépp luy andi jàmm, fexeel tout nga ne fa. Lépp li nga xamante ne day seddal, andi jàmm, waxal wax jooju. Tànk yi ngay dox yépp, fexeel tout nga dox tànk jàmm. Loolu mooy nit ki. Yee fitna baaxul, yal nañ ci Yàlla musal. Surtout instant bu ñu toll nii, werante bi, kii dugal na, kii def na nii, ku nekke na moytu. Parce que dafa di loo xam ne ñun seetaan lañ ci am. Ñi koy jëriloo ñu ngi fa. Dañuy dégg rek, diw am na million, diw am na milliard, ñun dégg lañ ci am. Mais nag, dañ leen di ñaanal jàmm, mais nañu fexe tout ñu bañ a jote ci ak kenn. Nañu fexe tout ñu rafetal. Même bu nekkee da nga far beneen côté bi, kooku am défaite, àndal ak ñi nga xamante ne dañu far ci côté victoire bi, nga ree. Lii foog ree la. Ñi nga xamante ne ñu ngi si biir terrain bi di football, ci seen bopp, lan la ñuy def? Bu ñu mbëkkantee, di nga gis ñuy longante ni, ñuy foonante. Mais football jàmm la, jàmm la. Loolu mooy football, jàmm la. Haray mi yiltitii kadi ka Pular. Toujours, kala ko yi'uɗon no holliree e télévision, fof no ayni. Wonaa an tun jeyi, wata ƴettu jeytinoɗaa. Mette ko yewata mette. Yo weli weli wele rek, hay si ko metti ari, ay, yo weli weli wele. Ko ɗum woni fii neɗɗo. Haray kadi eɓɓanen, enen wonɓe ɗoo, ɓen ɓe tawata pelletti ko en iwɓe nokku goo, ari ɗoo ɗaɓɓere. Ko wattangol yila. Miɗo renti programmeji ko woni yawtude e nder saare nden kon. Surtout sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen, hiɗon anndi ko kamɓe woni seedee men. Mais non, hiɓe naati e organisationji ɗi tawata hiɗi ɓurti. Anndi huunde si nde heewi tun, nde hibbay. A yi'ay ɗoo goɗɗo no prépare ɗoo dennaboo ilande mo e 7 heures bimbi haa e 0 heure, haa e 1 heure du matin. Waɗa non kadi mariage mo balɗe tati, quatre jours. Kori watte yila. Aduna on, naa ɗun ɗoo tun maayete. Hay si maayataake, naa ɗun ɗon tun marɗaa programme. Accee waɗen ko Alla wi'i kon. Kala ka yiɗaa peera, mbuuɗi no financé, no bonnee. Ko heewi kon heewataa battinde. Yaafoɗon, heewataa battinde. Heewataa battinde dey, dewgal kono ngal woniri sempuro, kono ngal woniri barke. Awa kadi wata ƴettu ko mottindirɗaa dan duuɓi duuɓi, bonna ñande wootere. So yi'i groupaaji rewɓe men ɓen ko woni waɗde ɗoo kon, on taway wonaa laawol. Neɗɗo si tawi tun wonii ko a jeyaaɗo, a eɓɓanay ko wonɗaa waɗude kon. Tagaaɗo ko yo hulu hersu, eɓɓana ko woni waɗude kon. Anndi anndugol hoore mun no ɓuri noddeɗaa, anndineɗaa ko an hombo, ɗun no metti. Hey ko an, wota feƴƴito ɗoo, ɗun no metti. Anndaa non hoore maa, hara haalantaake, ɗun ɓuri moƴƴande kala neɗɗanke. Anndaa hoore maa, parce que ko e leydi jananiri wonɗen. Nokkeeli goo, a yi'ay dennaboo no waɗi ɗoo e mardiire, hara finete dawee. Ɓe goro garannoo ɗon haa 1 heure de matin, haa 2 heures de matin. Si goɗɗo arii mettinanii ma e ɗun, walla gardi arii nangii ma e ɗun, hara hiɗa tawaa ka tooñuɓe. Parce que woɓɓe ɓen, ko yo waalo ka lawɗi, parce que daway ka bureau. Walla dawa ka gollata ɗon, yaa ka heɓata ɗon. On ɗon, si a nangii goro garannagol ko tawata alaa limiti, est-ce que a waaway hawrude e makko? Awa tagaaɗo ko yo calcul. Ko yewtaymi kon non, nanayɓe faama ɓen fow, ɓe nanay ɓe faama. Haray miɗo yiɗi si ɓe nanii ɓe faamii kadi ɓe gollitira. Kala heɓuɗo haaju, limitu haaju maa on. Si ko dennaboo, yo jamaa on fottu, dammol ngol hirsee, innitiraa mo duwaɗaa innitirde on. Hawri non haaju on. Si o ƴetta ñallal peetu, bete o hatta e 7 heures, si futuro juulaama serton. Mais dennaboo kontina haa 1 heure de matin, hiɗen yi'ude. Tuuru kontina haa e 3 heures de matin, hiɗen yi'ude. Mariage dogayɗo ɗoo fayda yontere, hiɗen yi'ude. Watte yila. Kala ko waɗeten, tippen e diina meɗen kan, e aadaaji meɗen ɗin, hatten ɗon. Wata en feƴƴintin dey, kala ko yi'uɗon ɗoo heewi hibbay, heeway tun hibba. Jooni non, anndugol hoore mun no ɓuri a anndineede hoore maa fali forcé. Anndi ko ɗun haray jooɗo jonnde ngir a buusataa ɗon. Parce que haray an a anndaa hoore maa. Kala ko jokkuɗaa, limitu. Si a limitaali tun, a heɓay ko limitan maa ɗun fali forcé. Haray ɓe inni, tagaaɗo heɓugol hakkil limita kala ko jokki ko ko faɗɗi ɗun e moƴƴande. Organisationji, tuuruuji, sonnaaɓe men ɓen ko woni waɗude ɗoo kon no feƴƴiti. No feƴƴiti. Haray ko waɗugol attention. Haɗaaka associationji maɓɓe ɗin, parce que ko ɗon ɓe jokkirten ɗan, ko ɗon ɓe waawata mottindirde mbuuɗi e mbuuɗi ɗi fii yo haajuuji maɓɓe ɗin hunto. Mais ɓe hattu ɗon. Amugol façon gamol goo wonaa ko meɗen. Fottugol non weltoo, ɗun ɗon haɗaaka. Kono no ton façon gami ɗi tawata, an tigi hiɗa anndi ɗun, alaa ka ittuɗaa ɗun e diina maa kan. Wata waɗu. Eɓɓan. Ko wonmi haalde kon non mi haalay. Nanay ɓen fow non si jaɓii nana faama. Si ɓe faamaali, mi tanƴinaaki ɗun ɗoo waaway kontinirde non tun. Kontingol e ukkugol embouteillage e quartierji ɗin kala ka woni e nder saare nden, parce que ka woni woyɗen ton. Jooɗoɗaa, waɗaa dennaboo haa 1 heure de matin, waɗaa peera balɗe tati, hara hiɗa sooƴa, tampina hoddaaɓe. Hiɗa jalida e jalooɓe ma, parce que ɓe arɗaa ka mun ɓen ko ɗoo ɓe jeyaa, ɓen hoota yaata hay nokku. Ɓurɓe woɗɗude ɓen, ka nder saare gaa woni ko ɓe jeyaa. Ɓurɓe woɗɗude ɓen, ko e région woni ko ɓe jeyaa. On anndi ɗun naa ko woɗɗi? An non tawa hiɗa iri ko yaata e 1000 kilomètres. Sa iwi 1000 kilomètres, normalement, hiɗa foti anndude ko honɗun addu ma. Ko ɗaɓɓere woni ko addu ma. Kippu ɗaɓɓere maa nden. Si a waɗay dennaboo waɗaa ko hawri, sa waɗay peera waɗaa ko hawri, anndita naa ɗoo jeyaɗaa. A yi'ay dennaboo no waɗa ɗoo, sonnaajo no ɓorno ɗoo laabi tati ɓorto. Kala ɓortande makko, ɓornande makko nde wootere, wuuray goɗɗo lebbi tati. Mais ɗun no tawa e bononda. Ɗun no tawa e bononda, tawa naa jogiiɗo. Hay président de la République laamiiɗo on, himo mari siɓɓe tampuɓe. Wonaa fii kay enen ɓe wonɓe ɗaɓɓude mbuuɗi e mbuuɗi ɗi. Hay ɓen tigi no mari ko tawata hino mari tampuɗo. Wonaa fii kay ko hedditii kon. Awa haray ko wattangol yila, mo kala ko jokki kon, ko yo watta yila. Haray ko ko faɗɗi e moƴƴude. Haray non ko conseil mo tawata ko mo ɗuuɗaa ganndal woni yewtude. Kono non e nder ko mi hayi nder leydi ndin mi yi'i on, mi tawi embouteillage no heewi tef e koñeeji ɗin, te ko sonnaaɓe meɗen ɓen, e sukaaɓe meɗen ɓen, yaadayɓe e sonnaaɓe e faaleeji muɗun ɗin woni waɗude. Ɓa naa sonnaaɓe ɓen to haray ɓe jillondiri ton e sukaaɓe ɓe tawata hiɓe naɓidi e maɓɓe. Haɗaaka non naɓidangal, kono non wata dérange hay gooto, wonaa ko moƴƴi. Awa. Dañ doo waxtaan rek conseil. Parce que nit ki, lépp looy wax rek na doon njëriñ. Lu baax la si nit. Lépp loo xam ne safaan la ba ko. Conseil la rek suñu biir, loolu laay waxtaan ni. Ku nekke na moytu. Tooñ baaxul. Bul di déranger sa dëkkandoo, baaxul. Nit ki war a xëy dem liggéey, nga nekk fa di ko déranger, baaxul. Lépp looy def na ànd ak yar ak teggin. Yar ak teggin amul lenn loo xam ne lu muy déranger, amul lenn lu muy toucher, amul lenn lu muy tooñ. Li lu ñuy wax yar ak teggin. Lépp looy def ci yar ak teggin, képp ku la gis aussi da lay respecter ba pare naw la. Loolu laa doon wax ci pël. Jooni non hiɗen fewtande tindi e taali ko fottindini en ɗoo kon. Haray ko jon galleejo gooto wonnoo ka village. Kanko non golle makko ɗen ko sociétéji o woni golludude. O golli ka village haa kanko on jon galleejo o ittaa ka village, o naɓaa ka saare. Ɓay hiɗon anndi, si hiɗa gollude e société, ko kala ka ɓe oriente maa ko ɗon yaarataa. O naɓaa ka saare. O hewtidi saare ton e ɓiɓɓe tato. Afo makko on ko ɓiɗɗo debbo. Hikkitiiɗo ɗon ko ɓiɗɗo debbo, tosooko on ko gorko. Ko ɗum woni o hewtidi e ɓiɓɓe tato ka saare. Afo on non on ɗon njanndi, parce que o woni jo njanɗuɗo. Jooni non hiɗon anndi wonɗo e gollude société, haray piiji ɗin fof mo ƴettaa en charge. Pension makko fof hiɓe ƴetti en charge. Si o nawni hiɓe ƴetti mo en charge kanko e ɓeynguure makko nden fof. O golli ɗon duuɓi duuɓi no addude salaire, no wuurdude ɓeynguure mum e hoore jam. Kono non hiɗon anndi hoddiroore Allaahu nden ko kanko tun kadi hoddirta e hoore tagoore makko nden. Kanko anndi ko honno hoddirta. O waɗi o jon galleejo wonɗo gollude wuurna ɓeynguure mum, o addi nawnaare e makko. Nawnaare nden tawi jon galleejo waawataa hay fus. État haaron ka tawa o waawataa hootutude ka golle makko. Nawnaare nden ko ɗum woni gañike mo o jon galleejo. Yahoy haa ko takkanoo kon fof takkitaa fii yo ñawnde. Ɓay mo ñawi ko yo ñawnde. État haaron ka newaaki. O ndikkaali. Ko takkaa kon fof takkitaa. Ko yaakitoraa kon fof yahanaa. Tawa haa ka won ɗoo ko ɗum woni o ndikkaali. Jon galleejo waali tawi waawataa hay fus. Ɓiɗɗo debbo on non no ne'i ɓiɗɗo makko on. Golle makko o faale baaben makko, golle makko o faale neene makko. Ko heditii kon, ko neɗɗo wonduɗo e needi, wonɗo kadi janngude. Ɗum ko ɓiɗɗo makko afo on. Baabe makko nawni o maapike. Himo mari yaadiɓɓe, kanko on jiwo feewuɗo. Yaadiɓɓe makko ɓen non, woɓɓe ɓen waɗay piiji aaliiɗi. Kono non, golle makko ɗen ko haɗugol ɓe, yo ɓe accu. Ɓiɗɗo debbo ko yo feew, fow ko yo feew, tentinii ɓiɗɗo debbo, parce que ko a yahoowo e junngo goɗɗo. Kanko ko ɗum ɗoo woni konngol makko ngol. No yaarata non, no yaarata non, ben makko no ɓura tun lo'ude. Yehi haa tawi dépense accii heɓaade. Debbo o watti yaltude golloya arta, wuppana yimɓe, paasa yoɓee, adda ka galle. Si a yi'ii mo non, ko ɗum ɓeynata, a wuttay haa ɓuuɓa jip jonnaa mo. Yi'uɗo mo haray ko hoore mum yiɗani. Kono non ko neɗɗo ne'iiɗo. Yehi haa tawi ben makko waawataa hay fus. Annde ari. Ɓe suttino heɓugol tun ben maɓɓe addata finansana ɓe, suttii ɗum ɗon. Kono non ɓay satti, ɓay oo ɗoo no yurmee baaben makko, o wattii kan kadi wallitaade baaben makko. Fii non ko boni, a haalay tun o subunnoo, suusataa ɓattaade ko boni, himo huli ko boni, hara ko moƴƴa non, kanko on jiwo, ko suusataa. Ɓe wondi ɓen fof yahay fijoya arta. Hippoto sukaaɓe ɓen, hippoto worɓe ɓen, kala jo suynɗo ɓe mbuuɗi ɓe jokkay, ɓe wondi ɓen ɓe fof maɓɓe. Jooni non satti kin, alaa ka o itta mbuuɗi. Ɓe ara ɓe soondoo mo, he, a newnanay dey sukaaɓe ɓen nde wonde, wonaa fow salante. O wi'i haram, o wattaa ko nanndi e ɗum. Jiwɓe ɓen ara inna mo, ndaaraa a ƴoƴa, ɗoo ko aduna nii, si a ndaaraali feere no aduna maa on feƴƴira, anndu haray a naati. O wi'i yo Alla danndu mo mo waɗde ɗum. Kanko neene makko e ben makko o ndaarata, o waawataa waɗde ko boni. Parce que ɓaawo haray ko suuɗo o watta ko boni. Jiwɓe ɓen yaha arta kolta kaɓɓe kaɓɓe mbuuɗi, wi'a ɓay an, hiɗa sikka an moƴƴere nden fow ko an jogii nde? Jooɗo ɗon, jooɗo ɗon. Si a sikki aduna on ko nii tun, mo bee no woodi ko ugginii ko tawata yiɗaa anndoo. O inni non min mi faalaaka ugginagol tawata mi yiɗaa ɗum ɗon anndoo. Min kala ko mi jokki, si ko sago an, hara ko ko Alla yiɗi yarli, ko neena yiɗi yarli, ko baaba yiɗi yarli. No ɓe ne'iri lan non, ko non mi yiɗi kontinirde, ko ɗum mi torii Allaahu lan ɗon ballal. Jiwɓe ɓen toujours yaha okkee mbuuɗi buy, ara mantanoo mo. Yehi haa satteende nden ari ŋaɗi kuy, tawi o maapike ko honno gerdata. O aanii, gite wojji. Toujours ɓe ara ɓe mantanoo mo. Jooni no ton kiikalaajo mo tawata Alla no okki ɗum jawdi, jawdi buy, kaɓɓe kaɓɓe mbuuɗi. On ɗon himo humpaa kala façon debbo mo yi'i. O faalete humpitaade on debbo ɗon, hakkee ko humpaa. Kala façon debbo mo yi'i mo humpaa, on kiikalaajo ɗon. On ɗon non heditiiɓe ɓen groupe ɓen fow, o anndii ko honɗum ɓe haddanii. On anndi gorko humpaaɗo, toujours ka o humpaa ɗon tun, o yiɗi humpitaade. O neli ɗon goɗɗo e on ne'aaɗo. Yandi, yandi on ɗoo wallu ɓe ɓe yiida. Kanko hakkil makko kin ko e o woni. On jiwo ari yottini e o jiwo ne'aaɗo. Wo he, kaariijo dey no faalaa yiidude e on. On mawɗo ɗon non heewɓe no dogande mo, on kiikalaajo ɗon. Jon duuɓiijo. E waawataa wi'ude ko mawɗo. Parce que o feewaa. Ko jon duuɓiijo. Buy no dogande mo. Rewɓe heewɓe ɓe feewaa dogana mo, o faamondira e maɓɓe, okka ɓe mbuuɗi buy. Tawi non ko o ne'iiɗo, o ɓuri humpeede, o ɓuri faaleede. O neli e makko, o wi'i, haram, watta ko nandi e ɗum. Watta ɗum fes. Hay si tawi woni, hay si kon tigi watta ɗum. Kaafina o wi'i watta ɗum. Nawnaare nden fooli baaben makko, baaben makko faati. Ɓe woni e ɗum ɗon. Baaba makko wattina. Heddii mo kanko e neene makko e ɓee fayɓe. Jooni ko kanko woni njano. O kiikalaajo feetanii mo. Njaatigiiɓe makko ɓe o yaadata ɓen fof, ɓe yahay ɓe bonnoya, ɓe arta ɓe haalana mo. Parce que ɓen ɗo yahay ka sukaaɓe ɓen. Kala fontuɗo mbuuɗi ɓe yahay. Ko ɓen non o jokkondirta. Ɓe wi'i, "Accee mo ɗon, tuma o tampi o dakoray, accee mo ɗon." O yahoy, o yahoy haa aanere ari. Alaa ka dépense iwa. Sutii juldeere. Juldeere ari. Fayɓe ɓen holtay. O holtay. Ɓe ñaamay. Ɓe yiɗay sansude ñaametee ñande julde. Hiɗe waawi wi'ude tun juldeere suumayee. Ko juldeere julɗo. Ko feeto julɗo. Gite makko wojji. Kiikalaajo wi'i, "Noddanee lan mo." O wi'i o yahataa. Kiikalaajo on neliti kadi goɗɗo goo, jonnani mo mbuuɗi. O wi'i, himo waawi nootaade kiikalaajo on si tawi woni ko fii ƴettere. Kono non si wonaa fii ƴettere goɗɗun goo, o noototaako mo. Nelaaɗo wi'i, "Yahu tun nootoɗaa, si goɗɗo noddii ma jonnanii ma mbuuɗi, pelletti o yiɗe. Accu yahaa nootoɗaa mo. Si a nootike mo, kon a haalay tun faale maa, ɓaa na forcé. O nelane, na forcé nii." Jiwon fanki bude yehi, nootii o kiikalaajo jon duuɓiijo mo feewaa. Alla no okki mo jawdi goo e moƴƴa non, no o bonnira. O yehi o tawi kiikalaajo on no prépari mo mbuuɗi, no prépari mo jus ko yaretee fof. O hewti kiikalaajo on, hiwri mo. Wi'i, "Haray dey ko min nelan ma laawol jam, wonaa tanaa. Haray ko wi'uɗaa kon, mi dakorii, mi yiɗii ma jombude. Parce que mi ndaarii, mi tawi ko a feewuɗo. Si neɗɗo feewii, no torii dewgal, wallitoɗen mo heɓa dewgal ngal, parce que ko neɗɗo feewuɗo. Mi neeɓii nande innde maa. Haray non ɓaa mi nanii innde maa, mi nelii haa a hewtii ɗoo, haray mi weltanike ma." Kiikalaajo on addoyi ndiyan, jonni mo, addoyi jus, jonni mo. Ɗun juldeere nden no heddii tele wano balɗe ɗiɗi. Weetay juulee. O yehi ka mawɗo on, parce que tawi o maapike. Kiikalaajo on ƴetti ndiyan ɗan, jonni mo, ƴetti jus on, jonni mo, o yari tun, o ɗaanii. E jaka, kiikalaajo on no waɗi nder ton ko ɗanninta. Anndaa ka ndiyan na, goɗɗo anndaa ka jus na. Kono jiwo on yan tun, yar tun, ɗaanii. Kiikalaajo on saami e makko. Golli mo ko Alla yiɗaa, yarlaaki, ko kanko tigi o añunoo kon. Golli mo faale mun. Jooni non o hewti e fewndo geeƴe. Kiikalaajo on yarnii mo ko yarnata mo kon, o ɗaanike, o gollirii mo haa ɓernde makko ɓuttii. O acci mo ɗon, finugol ngol tawi maa weeta. Donc dankannaa kon to o jiwo woni, o meeɗaa yaltude. Toppitiiɗo neene mun, toppitiiɗo ben mun, toppitiiɗo miñiraaɓe mun, yehi yi'aaka. Alaa ka tefaaka. Kala ka ɓe tanƴinii njaatigiiɓe makko no ton, ɓe yehi nden ñande ɓe ɗaɓɓi, ɓe yi'aali. Nelanooɗo on wi'i, "He, o yahuno ka galle kaari, ndaaree ko honno woniri." Ɓe wi'i, "Jooni accen haa weeta." Donc dankannaama, haa ronkaama o jiwo on ɗaɓɓitaade, yi'aaka. E jaka kiikalaajo on heɓii mo e faale mun. Ɗaynii mo haa hendike mo. Yahoy haa weeti, o immi, tawi mo wa forowol. Hakkee ko o sonjii. O ndaari, o tawi conci makko ɗin fow ni ƴiiƴan. O subunni, o sintiri, o hooti ka galle maɓɓe. O woppi conci ɗin fow haa laaɓi pos, tawi kiikalaajo on jekkike mo. Ko ɗun woni bonni avenir makko on. E nder ɗun ɗon, dogi ɗon lewru, lebbi ɗiɗi, o watti rawnude pen tuuta. Tawi kiikalaajo on ƴettini mo reedu. Neene makko yi'i mo sogitii, naɓi mo ka laptaale, ɓe inni ko sawɗo mo lebbi ɗiɗi. Neene makko tappi crise, faɗɗaa, nattaa ka suudu. Etaa haa ronkaa, tawi gacce ɗen accaali neene makko, neene makko faatii. O heddodii e nduu reedu e ɓee miñiraaɓe makko. O aani, o aani, kono honno gerdetee? O aani, o jibini. Wi'aa jooni, o wi'i non, o miijitii, wi'i jooni, ko maa tun o ɗaɓɓita baaba boobo makko on, ko e bone boobo on heɓi, kono ko maa o ɗaɓɓita baaba boobo makko on. Ɓe tefi ka kiikalaajo on woni ɗon, ɓe yehi ɓe tawi kiikalaajo on heɓi accident, heli koyɗe ɗen fow boni. Hino waali, nafataa hay fus. Mo anndanɗaa hoore maa golle makko, jogagol kaɓɓe mbuuɗi e hendagol jiwɓe ɓe, waɗa ɓe ko Alla yiɗaa, yarlaaki. O waɗi accident, koyɗe ɗen fow helitaa, hay fus ko gaynata alaa. Hankadi jawdi fow perdiino. Jiwo yiltiti, sintiri. Wi'i yo Alla dandu en bone seytaane, kono seytaane ɗaynii mo ɗoo haa o nooti o kiikalaajo, kiikalaajo on trompi mo. Haray ko wattangol yiila, yaadugol dow e groupe ɓe moƴƴaa, haray ko haynde seluɗaa ɓe, sinaa ɗun ɓe waɗinte ko a yiɗaa. Si a anndii tun goɗɗo on nanndaa jikku, selu mo fes. Si a selaali mo tun, ko o jokki ko ɲande goo an kadi a jokkay. A fiimataa sigaret, a jokkondirii e ɓe fiimayɓe, a fiimay. A yarataa beere, a jokkondirii e yarayɓe, tuma ne ɓoyoo a yaray. A noddataa rewɓe, a jokkii e noddayɓe, tuma ne ɓoyoo a nodday. A fijataa few, wota jokku fijoowo. Si wonaa ɗun, laawol seytaane no sembi doole. O etike haa fii ronkugol bonugol, kono a yi'i ɓe foolii mo. Ɓe trompii mo. Waɗu ɗon kaɲ kadi nafaali ɗun, ɓaa ko bone tun o yeli, bone on nafaali mo kanko kiikalaajo on. Haray ngol taalol ɗoo kadi ko nii ngol yaari. Ko moƴƴi kon fow, hiɗen torii yo Alla waɗu hakkunde meɗen kala ko tawata hino boni. Hiɗen torii yo Allaahu Lanɗo pottinan en kala ko boni. Hiɗen artude kadi ka version Wolof. Dafa am koo xam ne benn waay la. Moom dafa nekkoon si liggéey si village bi, di liggéey si benn société. Fu muy liggéey si société bi, société bi ñoo ko jël en charge. Moom salaire la am. Bu doomam feebaree, société bi ñoo koy fajal. Bu jabaram feebaree, société bi moo koy fajal. Moom aussi bu feebaree, société moo koy fajal. Mu nekk di liggéey. Léegi nag hiɗo, léegi nag xam ngeen ne yéen, société day déplacé wu. Société day jékki-jékki rek déplacé wu ne dem leen béréb nangam, wala région nangam. Il faut nga dem parce que liggéey la, ordre de loi la, faut nga respecté ko. Léegi ñu jëlee ko si village bi, yóbbu ko si biir dëkk bi, maanaam si biir town bi, ñu affecté ko foofu. Léegi ba muy dem, dafa yore ñetti doom. Taaw bi, kooku jigéen la, ki ci topp jigéen la, caat bi góor la. Ñoom ñett la àndal si biir dëkk bi. Mu continué waat liggéey bi. Léegi ba muy continué liggéey bi, chaque fin de mois dañ koy fay. Moom lay andi dépense si këram, moom lay dundee. Ñu dem ba si yàgg rek, mu jékki-jékki rek feebar. Xam nga ne feebar ndogal Yàlla la. Ñu xool jëm kaw, jëm suuf. Amul lu ñu fexul pour di ko faj. Mais non, mënul ne. Fexe nañ ba sonn pour di ko faj. Fépp fu ñu dégg ne dañuy faj genre feebar bu mel noonu, dem nañ fa. Mais non, wérul. Mu tëdd. Léegi nag, doomam bi, ki nga xamante ne moo koy wàllu ci kër gi, ku jigéen la, dafa am yar, nuñ ko yaree, foo ko natt weesu na ko. Moom soxlam, lu baayam soxla, lu yaayam soxla, ak ci biir kër gi ak rakkam yi, moom soxlam yëpp yooyu la. Mooy ku jigéen ki. Léegi nag, dafa mujjee bàyyi jàng ji, dem di liggéey, dem di fóot, di raxas, ñu koy fay, mu andi kër ga di leen dundal. Noonu la def ba jékki-jékki rek, baay ji décédé. Mu dese ak rakkam yi, ñaari rakkam yi, ak moom ak yaayam. Léegi moo leen di dundal parce que dafa am yar, amul benn problème. Soo ko waxee waxu caaxaan, mu ne la astafurullah, moom yooyu duma ko def. Xale yi lu ñuy dem di dem fecc yëpp, du fecc. Xale yi lu ñuy dem di farantu yëpp, moom yëpp yooyu yëpp du affaire am. Soxlul yooyu, yooyu yëpp moom dafa am yar ak teggin. Dafa am yar, moom caaxaan waxu ci dara. Moom lu baayam soxla rek ak yaayam. Léegi nag, baayam décédé na, des na yaayam ak rakkam yi. Léegi nag, problème bi, dafa am ay àndandoo yu bon yoo xam ne xaritam yi jigéen ñi ay saay-saay lañ, dañuy dem ci góor yi di leen chantage, góor yi di leen def naka su dul noonu, ñuy am xaalis. Bépp góor bu leen tàllal xaalis yi, dañ koy topp. Xaritam moom, loolooy seen liggéey. Léegi nag, dañuy ñëw di ko xoy, naan toogal foofu, yow da nga gën a baax ñëpp. Fii àdduna la, dafa am nooy lijjante loo xam ne, xoolal, ku nekk am na lu mu toogaale loo xam ne buggul boromam yéeg ko, buggul kenn yéeg ko. Loolu secret la. Mu ne leen, moom, lépp lu muy def da koy teg ci tàmmu leer naññ. Loolu, yal na ko ci Yàlla musal. Du dem mukk topp góor ñu koy tëdd, di ko fay xaalis, mu ñëw di dunde loolu. Loolu xalaatu ko. Chaque fois xale yi dem di andi xaalis bu bari di ko xoy, xaalis bu dul jeex ñu koy xoy, xaalis bu dul jeex, xaalis bu dul jeex ñu koy xoy. Comprendre ngeen? Xaalis bu dul jeex ñu koy xoy. Xale bi ne moom, moom du def loolu. Parce que lan lay def? Moom lu lew lay dundee. Du nangu lekk xaalis loo xam ne lewul, comme lu xale yi jigéen di def. Moom xalaatu ko def. Loolu, yal na ko ci Yàlla musal. Xale yi lan la ñuy def? Chaque fois ñuy ñëw di ko xoy, chaque fois dañuy ñëw di ko xoy xaalis, mais moom faalewu leen ak seen xaalis. Léegi nag, benn bis dafa ñëw boo xam ne, dafa am benn bis boo xam ne, comme julli ji ñëw na, comme korité, yoru dërëm, dërëm bu gën a tuuti yoru ko. Léegi nag, am na benn paa boo xam ne moom rek la teg bët, ñeneen ñi ñëpp xam na lu ñu woddoo. Léegi kookoo ci des. Xam nga rek, góor bu saay-saay, dafa deñ kumpa. Léegi mu ne kooku rek la soxla, xale bu jigéen bu yar bi. Mu am beneen jigéen bu mu yónni ci moom, yóbbante ko xaalis, ne dama jox ko lii, dama ko soxla. Kooku dem wax ko ko, femme bi ne ko du, xale bi ne du dem. Du dem de, xalaatu sax dem. Mais xam nga rek, seytaane ak noppam, xarit bi ne ko demal rek wuy ko. Parce que nit bu la woowee, bu la waxul rek jox la, yow yaa moom sa bopp. Doo jékki-jékki rek dem kay, xanaa mu lay def naka su dul noonu te àndoo ci, da ngay jékki-jékki rek dem. Xale bi xool ne amul lu muy defee korité bi, amul lu muy jëndee yére, amul lu mu lekk, amul lu muy xottilee rakkam yi, yaram bi daw. Mu ne xaaral mu dem, bu nekkee farata moo taxa paa bi jóg, mu nangul ko ko bu dee sëy. Mais nag, bu dee caaxaan moom, du ko def. Mu jékki-jékki rek dem wuy paa bi. Ba muy dem, paa bi dafa préparé, yore xaalis. Ba mu egsee, paa bi daf ko enterré si biir néeg bi, toog waxtaan ak moom ne, "Ah, man de, man maa yónnee pour nga ñëw, dama la bëgg def soxna." Mu ne, "Ah, bu dee loolu daal amul benn problème, loolu ma ànd naa si, bu dee danga may takk, mais na leneen bëgguma ko." Parce que xam na ne paa bi saay-saay la. Mais paa bi dafa préparé jus ak ndox jox ko mu naan, ba mu naanee rek fa la nelawee. Paa bi dal si kawam, yàq ko carrément. Xale bi musul génne. Léegi timis la fa yegg si. Xale bi da, paa bi dal si kawam, def ko naka su dul noonu ba xolam sedd, yàq ko carrément. Yére yëpp nekk deret. Léegi nag, balaa mu yeew, il faut que suba teel. Xamuñu ko génne, moom xamul génne. Ñu commencé di wër, "Ana diw, ana diw, ana diw?" Kenn xamu ko génne. Am koo xam ne dafa ne, "Ah, demoon na kër paa bi, mais comme que léegi guddi na, nañ bàyyi ba suba." Léegi suba teel, xale bi yegg si këram, fekke yére bi yëpp deret, kii, sër bi mu woddoo yëpp deret la. Mu dugg fóot, toog. Léegi ba mu toogee ba ay 1 mois, 2 mois, mu commencé woccu, yaram bi commencé changé. Yaayam yóbbu ko hôpital. Bañ ko testé, waa hôpital ne ko, "Kii dafa ëmb ba toll si 2 weer." Yaay ji jékki-jékki rek daanu, xëm, feebar. Amul lu ñu fexul yaay ji faj, non, yaay ji décédé. Mu dese moom ak rakkam yi ak ëmb bi. Noonu la nekkee ak ëmb bi ba am doom. Ba mu amee doom, mu ne na léegi il faut que mu wër baayi doomam, mooy paa bi. Ba mu demee si koñi paa bi, ñu joxoñ ko kër gi parce que xàmmeetu ko. Ba mu fay jóge, dañ ko drogué woon. Mu ñëw fekke paa bi dafa am benn choc boo xam ne tànk yëpp damm, loxo yëpp damm, yaram bi yëpp tàccu, mënatul dara, dafa tëdd. Moo tax lu bon, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lu bon, bu ci dëkk, di ci utiliser nit ñi, parce que Yàlla may na la xaalis. Yow am nga xaalis yi rek, yor nga ay millions, di utiliser nit ñi, di leen def naka si dul noonu, Yàlla gëmmul, nelawul. Xale bi xool paa bi, xam ne kii dafa nekk situation bu metti, mu retourné waat këram. Mais na fekk sa coup déjà parti, parce que jekku na ko. Mais nekkul tayeefam. Lii lan lay signifier? Bul nangu ànd ak mukk koo xam ne day def lu bon te yow doo def lu bon. Bul nangu loolu. Nit ki day tux yamba, doo tux yamba, bul ànd ak moom. Nit ki day naan sàngara, doo naan sàngara, bul ànd ak moom. Nit ki day def naka su dul noonu, topp góor yi, ñu koy tëddee, yow doo ko def, bëggoo ko, bul ànd ak moom. Ñi ànd jikko rek ñooy ànd. Ñi nga xamante ne seen jikko dafa wuute, du ñu ànd jamais. Du ñu ànd. Imam bi ak ki nga xamante ne day def soirée, ñoom ñaar du ñu mus a ànd. Noonu lay demee. Su nekkee xam nga ne lii doo ko def rek, bul ànd ak ñoom, bu leen sax déglu. Mais sinon, seytaane dafa bari doole. Lu lay ñoddi ba dugal la si yoon seytaane, doo ko xam. Parce que tamit, su nekkee xam nga ne lii doo ko def, jël nga décision, bu ko def. Xaalis dafa seytaane. Am na ñoo xam ne dañu yore seen xaalis, di def lu leen neex, duñ ci jaam Yàlla, duñ ci def ngir Yàlla, duñ gis ku sonn defal ko. Ñoom daal, teg-teg gi, rokki mi rokki, si jigéen yi moom, noonu lañ koy doxalee. Am pagaay góor yi mel noonu. Jërëjëf. Lépp nii la demee. Lépp lu baax la, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Lépp li nga xamante ne tamit lu bon la, Yàlla nañ ko Yàlla teggil, di def jàmm si réew bi. Jërëjëf, ba beneen alarba. Merci, jërëjëf.